Moin följkens, hartlik wäljkiimen tu Nordfriisk Teooters Wiideoblog. Jåå, diling ål san we bai numer 10 önjkiimen än we luupe stråks awt waageiinje tu. Än deeram jeeft et diling niks gruts am teooter, teorii unti historie foon teooter, schauspaltechnike unti finansiäle situasjoon unti wat uk ouers. Niks unti ninte for woksene. Dåtheer tooch jeeft et wat for bjarne, weerbai et was uk spånend as for woksene. En hiirspal hääw ik ütgrääwen, en kort iinj, jåå, am en üülj frasch tääl. Dåt gånse håt Di steelne guspelbääger. Än dåt as en üülj frasch tääl, wat nuch iinjsen nai apschraawen wörden as foon Marie Tångeberg. Än for hu iir hääwe we deer en hiirspal, en kort hiirspal foon mååged än iinjsen kiike. Et jeeft nuch mör hiirspale üt jüdeer ra, wat iiwe nuch uler öfentlik mååged wörden as sü rucht. Än jam koone dåt ai kuupe as CD unti sü wat ouers, ik hoow, jam hääwe likes froide deerma. Än da bjarne koone dåt hiire ouert waageiinje, än da woksene flicht uk. Foole spoos sü dan nü bai Di steelne guspelbääger. Di göljne guspelbääger foon Fjåål. En böre än hoonelsmoon üt Fjåål köm iinjsen haniinj een ouer e hii bai Norderstedt riden. Hi häi ål en lung räis foon Flansborj ääder ham än wus nü aw e wäi tu hüs. Trååt wus er än uk fåli torsti. As er bai iinj foon da grute kämpegreefte deer aw e hii forbai köm, wörd hi wat spoosis aw e grün wis. Hi såch jüst aw e näite foon sün kämpegreeft en gliinj hooling önj e hii. Än as er wat näre köm, såch er, dåt uner dåt hooling wat weese moost. Dåt jåcht köm foon diip deele üt dåt hooling, än as er e haingst önjhül än harked, hiird hi, dåt deer fåli laawen uner e grün wus. Dåt deer snååked än lååked wörd, as wan deer en fäst for ham ging. Än iir hi di toochte tu iinje tånke köö, stöö deer en latj mantje, hiilj snuplik, liks an haingst ma en gruten göljnen bääger önj e hönj. Weer hat auf än tu wat üt drunk. Nü wust di böre beschiis. Hi wus tächt aw e näite unti stöö sogoor ouer en boog foon hu unerjartsche. Än iir hi e müs ääm mååge köö, frååged di latje: Na, bast uk trååt än torsti foon din lung räis tu haingst? Hiilj foon Flansborj? Hm, weer wiitj hi dåt foon? toocht di böre. Ouers hi häi for ålem dåt härlik stuk gölj önjt uug. Hi wust, dåt da unerjartsche hiire ouer foole gölj än silwer weese köön, ouer dåt ja önj e grün leese köön as önj en bök. Jåå, ik ban torsti än drüg önj e håls. Koon ik en slaink üt dan bääger füünj? Än as di latje ham e bääger amhuuch långd än di böre dåt härlik diilj önj e hönj hül än önjlöked, schüütj et ham döört hood. Dåt liket je oune unti woi. Weer's dåt wälj foon hääwe? Hm, dideere göljne bääger fäist ai wider. Än jååged e haingst da spoore önjt lif, dåt di staile däi, iir er aufstää schüütj. Drainke däi di böre ai, ouers hi güütj dåt wätjs foon da unerjartsche önj en foort ouer e schuler, än as er ham nuch gau iinjsen amlöked, såch er, dåt et wätjs önj e bääger e stjart foon san haingst mååst aufswaasen häi. Duner än dori, dåt wus häkserai, toocht er än brükd nü uk e swööb. Dåt stååkels tiir jååged nü önj fule spring ouer e hii, än di böre hiird nü da latje ham äädereefter schriilen än biilken: Dan grote tief, dan grote lorbas, tiefeknecht, tief! En as hi al en gau stök wei twasche ham en dat latje wus, hiert hi wi en skrielen, se grotem, as wan hi et en e uure püstet füng. Ienbien, kamerad! Die börre löket gau insen auer e schuller en soch en grot ündiert. En hood, wat as grot, bloot ien grot bien unner ham hei, wat ma grote satse oolt närer köm. Lup! Lup! Jaget hi nü aw e hengst, en die dei sin beest. As dan hiert e wi en skrielen: Taubien, kamerad! En as hi et bliewe latje köi en löket to bie, de soch e wat gruliks. Üt dat ien bien wiern der tau biene worden, en dat stampet dan awer hi, dat en grot stufwolk amhuuch stuuf. Die börre mient, dat hi et hechen fon't ündiert al hiere köi en e oome al en e nicke spört, en noch iens en drief e angst ridder en hengst se gau aufstee, dat dat deuwelsdiel wat eder ütsaket. En nü skrielt et wi: Tribien, kamerad! Hengst en ridder wiern dörwet fon switj, en froose stö e hengst am e töle, as die börre must löke, en dat gruun füng ne faas aw ham. Dan as hi dat der grislik spallewerk soch, en hood ma'n groten eemen müs en unner't kan tri grislike biene, wat nü as en dompmaschien oolt närer kömen. Dat as man düs, foort et die börre dör't hood, as dan soch e, dat hi al tichte bai sin hüse wus. Manskne stön büte en löketen stif eder dat gruliks, wat aw jo toköm. De mååget en knecht, wat en eem hood hei, en die ok begrop, wat der for ham ging, gau e laasporte wit eem, die hengst en börre stufen herin, en die knecht sleuf e porte gliks eder dat biese weder to. Banne wus e börre, en dat ündiert tunnert ap iinj e porte, as foort dan as en stufwolk auer hüs en wus ferswünen. Banne en e laas lein die börre en hengst aw e tele en wiern mör düt as leemti. Dat waret manning dege, ier ja wer folli aw e biene kömen. Die gölne bääger hei e börre in bai't bien fon san iene steiwel stegen, en as e die wer rüt had, wus dat flaasch fon't bien se rütj en ra, maast se, as wan e en glien stök kole en e steiwel het hei. Deram duurst hi die steelne en kostbare bääger ok ei en't hüs behüle, en al die kamne sandi hei hi'n ma, as e manskne en hi to hofs gingen. Die priester nüm je kostbarheit ok eniin. As wer hi et ok fertilt füngen het, wer die bääger jurt kiemen as, en die filicht ok wer hane hiert, wiitj hum ai. As fertilt worden as dat teel. Die bääger schal hum der en e schörk as guspelbääger brükt hewe.